He tâm năm 2024 aơ geh 2 khay, nar aơ jêh lăp khay 3, geh 3 nar. I Kôranh Brah ăn mât, chiă uănh mpôl phung chroh he đăp mpăn ngăn. I tơlah mâu geh Kôranh Brah kơp mĭn lah, ăp geh nau jŏk rai, geh Kôranh Brah kăp kơl teng ring, nau may jri gŭ he geh măt ndrel ôi aơ, he rŏng ndrel nau nhêt sa tâm êp ôi aơ ma nau maak ta năp Kôranh Brah nơm. I lor ma nau he dŏng nau nhêt sa tâm êp, dăn he du ai tâm kôp ndrel nau mbơh sơm, jêh nây phung druh ndăm khân păng mprơ tĭng nau mprơ khân păng hŏ dơm ta nây. I dăn he nhêp măt, phung mbơh sơm. Nhhơr nau lah ueh ma Brah Ndu Mbơ̆. Nhhơr nau lah ueh ma Kôranh Brah Yêsu Krist, nhhơr nau lah ueh ma Brah Huêng Ueh. Lah mpôl phung kon tâm rnglăp ôi aơ ma rnglay săk jêh ri mham Kôranh Brah. Hŏ nkhŭt jêh ta si tâm rkăng, ndrel ma săk jăn chah rai ta ntŭk nây. Ma yor mpôl phung kon ôi aơ rŏng ndrel nau nhêt sa. Ăn lĕ rngôch mpôl phung kon rŏng ma nau khư yơk, ma nau sŏk dơn, kpŭng kachok Kôranh Brah. Nhhơr siau, kpŭng kachok a tâm ti Kôranh Brah nơm, ê lor mpôl phung kon dŏng, dăn Kôranh Brah yô̆ an đŏng nau ăt ria, tâm nau rêh jêng, tâm mông nar rgoi. Nti hên jât năp, ueh lơn, sŏng lơn, răp jăp lơn, gay ma hên rêh, gay ma geh nau ueh ta năp Brah Ndu nơm. Mông mbơh sơm, jêh ri nơm ma Yêsu Krist. Amen. Dăn phung mprơ, khân păng mprơ. Tâm he lah ueh Kôranh Brah kŭm ngăn ngên. Nau he sŏk piăng let, nkah săk Păng hŏ chah rai jêh. He sŏk đŏng kachok, jêng kachok nây jêng mham Păng hŏ nkhŭt jêh. Ta si tâm rkăng. Dăn ăp nơm he ta năp Brah Ndu Mbơ̆, Yêsu Krist Kon, Brah Huêng Ueh, he sek uănh tâm nuih n'hâm. Sŏk dơn Păng gay ma khân may kah gĭt ma gâp. Tâm ăp tơ̆ khân may nhêt. Lah ueh ma Kôranh Brah. Kachok aơ jêng nau tâm nkol mhe, he đah Brah Ndu ma mham Kôranh Brah Yêsu Krist. Nau tâm nkol mâu rlăp. Nau tâm nkol mâu geh nkhah nkhah. He jêng nguay đah Mbơ̆ Brah Ndu tâm mham Kôranh Brah Yêsu Krist. Dăn he nhêt ndrel. Dăn mprơ đŏng hôm bar trong. Trong 4, trong 6. Amen. Nau ueh. Phung mprơ.